Maadda goona beetuse oogeesina'ona shiichit Kaf Televizhiine labbachina'ot, hanaachich Kaf Televizhiinoochi qannit hanenoonech agdetoon hanenoon giddiibe tushna tookkiyaa gaamota Antene Fiqaad taane, ciiroch beddaaha. Taatoona qocoona boono wuttoon kechiibeetina'o tunoon Awuraaddi kateme qeeje giixechi macce kuxina'o ariichiteete. Kateme qeeje gamiye koore kexo bi qoodoona qixon diggene shuunii qocciibeetina'o beetoommon qocooche gubbo teebeetina'o wottebeet kuxina'o toommooch bi geddiibeet shaddo beeto tunoon gette. Giixeechina'o taatooch tuneemmi qixon taatoona boono qocemmooch diggene yechii shuuno kuphii dabbiibeeto tunoono koore kexo ariichite. Hanoon qannayito Belaachew Belaay ne. Awuraaddi kateme qeejooch beeti kikke qixe qoceechina'o boono immiti qoyitoona qixon taatoona qoco tepeyo meeritoon biisho tunoon biriiteete. Qixe qoco gaaweto tunoon tawariyo. Tawariyo bareno ariyo mo tuniyo. Qixe qocoona wotta qoci gooroba giizoona gidda qocoona beddaahena, sertifikeeto beddaahena daammaa beecheto taane, andoo wotta bareno qocemmooch no googe limaatone. Qixo qoco geto hayloona emirikke aacone, hayloona emirikke gommone, hayloona emirikke tamaare kexone, doye kexone, hayloona emirikke kateme bulla uume diccone. Inna bullichon tunegaatena qixe qoco gaawe mo tunoona aroona yeshe waabeeto tuna deshe udambe weym wal qoodooch hache bulla qixo maccena showi iimemmona and beeti qixe qocoona wotta waabeeti kateme, Awuraaddi kateme daggo beeti daggo bi gaawe derejoona bekkeebeeto tunoona, kateme astedaadero waaqiro icha saatoochi yamari gaawe diccon bi bekkiibeetona wodde wodde mooyina'on limaatoona shiijoona katemon diccoona gowe beet beeti, hini katemoochi bekkena'ona wodde mooyina'on gommina'on beddaahena hini aaco ashooni ashoona ashoona kexonon dugulla daammi shaaci gofrowa ciichiibeeton wodde kilometiroona dicho beddaa shuunii gedena gaawe dicco waabeeto qixe qocooche tunoon ciimmon oogeto taa emirikkiibeeto tunoone. Kateme gamiye koore kexooch gamiye kice gatte bareechina'o bo qoodoona gamiyon boono kiciibeet budina'on bari macce toommooch koore kexo daano biriiton. Le gijira ne budo geto le ikkinooch beeti no gaano geto no giixechone, guttinooche beet katemooch beet kateme showeno beete, mazegaajooche no guttino arooche gutte gomman bi kicaabeeto ikkinoochena wond gimocha gettetaane, no giixechina'one ikkinne no kochayena woyim no gamiye dane budina'o booshene kicaabeeti giixechimi giixo beete arooche waammona vaatona TOTna getteebeeti kiceno beete ebichene ikkino gijjono woyim giixono kicaabeeto arooche guttinoochena wondi gettetaane qannaye koore kexoochi beeti xaariyoona girgiddoona liizooche macce beeti gijjeno beete, booshene gijjono kicaabeeto. Koore kechullen wotta yeche zinatooch kicooch yaametoona and qachi natooch kiceton biriyoona ebiyo ando kuphe shuuraaroon gedoon qaawimmo tunoono ariichiton. Gutte gommoona Awuraaddi kateme qeejo gamiyon yaami'i bi shuuneebeetino beete, ebiyo kote gamiyoona qannaye kechi gamiyoonane. Kote gamiyon ciinnemmona 40 miliyoone biroon yaamaa shuunooch kiijete, biche ande bedda gaawaatooch hakkito ara 4 teppa 5 miliyoone biro baache getone. Qannaye kexono ciinnemmona wode 7.9 miliyoone biroon kicoochi yaame, igaatena 4 teppa ando 5 miliyoonooch beddimmi gijjo kicooch hakketo tunete. Tunemmona yaw kote gamiyo giishecho gubbi biyo wottetino beete getone. Diggene yechii shuuno gaawaateebeeto tunoon biriit koore kechulleno doono Gizaachew Dakkona sheeron oogiyaane giixechino toommoocho shaddo daameebeeto tunoono biriitone. Teena'o beeteete gin ebir teena'on biishooch wotta shuuneebeet shuunena'o beeteete. Ooge toommon wotta hin kateme qeejo charche beetoommon taakso weym techemmari iseet taakse getteebeeton ebin kicoocha ooget shappo beete getone. Silezih ebin ciinnimmona eb shuunon ashich diggene yecho ebotta gamiyo aalleta woye shuune giixecho aalleta tuniyaan beeta giixecho bi qelloona ee bare shuunooch gi'i shuunooch ooge toommo bi mandache beet mooyo beete, bi shattiibeet mooyo beete. Silezih eb shalligoon tiichi inna shuunooch kimooch shallige yechena'o shuunena'o shuuneebeeteete. Kemawi sheeron tiichiibeetina'ooch toommooch wotta sheere dambittinon oogiyooch hammeebeet mooyo beete getone. Yaw shallige asho batti bat naxo battun yaan beetena shallige yeche shuuno shuuno qaawihe. Shallige yeche shuuno shuune igaatena wottiyaan ebboono gonde shuunooche wottiyaan ashena'o toommooch wotta sheero daaggitinnona naxeebe hamo qaawiibeet qoodooch shaxikko imaani qixe qoceechina'ono tuneba, kikke qixo qocaani ashena'o toommooch and no sheere dambittinon ooge shuuno shuuneebeet shuuno beete geto. Qixxe qocechina'o taatoona qixxoon boono qocemmocho doono Gizach Ciroocha ceego beshiitone. Qixxe qoco taatooch toonoone bi qoce beeto. Guddi guddi qixxo qoci beeta, kici beeta shiich toonoone bi qoce beeto. Qixxo qoce beeto guddi guddi iina beeti maccoochi ume qaxon, beeti katemooch beetotta gallaame qeeje qaxon biishooch qoce beeto keton. Ebi iritoon biishooch qoce beeti gijo wotta gooroona waa'i kiciyo bi qayi gaatena, yaa wotta guddi iina katemocho tuneba dubbiyooch bi deebe beeti irito beete. Ebi iritoon biishooch wotta asho bi kiciti gijoon, bi shuuneti gijoon, kaamona, gooroon quyeti kaattoona deebi qoco biin qaawiihe. Gooroon quye'i qoci qayoona wotta waa beeti irito, baanke shimoona bari bare naaxeena'ooch beetete astedadarawi qixaat getteebe no beetete. Iboomi qixooch, qixaatooch gii qeena, naaxooch gii iboono irte beet mooyo beete. Ebichi qoodooch, naaxooch giiyaano boono shuune idanexoche, gibenikkim kaattoona, taate qixoon qoco, wochi biich qoco tunoon kaawochi yeshoona, qixoon asho gooroona qoci bedde ibato. Guttinne guude Tophiye Aydole Qaare Tophiyoon beshit Artist Buzayehu Solomon bi shiijet kitaamitooch Boonge katamoocha qeeci hinnoona ibe shafro giite. Eb goorooch barbare kupphe wojjena'o katame qeejoona guude qeejoona immeetete. Dakke shekko beete. Guttinne guude Itophiye Aydole Qaare Itophiyoon beshit Artist Buzayehu Solomon bi shiijet kitaamitooch Boonge katamoocha qeeci hinnoona ibe shafro giito tunamoona. Eb shafrooch daneet Kaf guude qoco turizmoona isporte yaabe wulleeno doono Netsannet Birhan artiste bi kooberit gaawe daacho Kaf maccoon geecitoone iton. Aboommoono ibe shafro giito bi kooberit gaawe daachoon deppo tuniyoonane iton. Boonge katame qeeje kantiibeeno doono Asmamaw Addemi boo qoodoona kine xibabo qocoona yiiphoon bekkiyoocha ooge heenecho tunoon biriiton. Doono Asmamaw dakkoona artiste bi bekkiit gallaame daachoona boo imiroon getoona katame qeejo Boonge katamooch beemi kexoon haggooch hakkim 300 kaare meetire showe site plaano imaado gedditon. Kaf guude inde qeejechino doono Indashaw Kabbadi artiste beshemmooch qaare imoona boono wulltinoon kechit kuxina'ooch galletoon giddiiton. Inde qeejechino dakkoona eboommi gallaame degoon ubbe gattoona kupphe bi daabbemmocho shalligichiiton. Doono Indashaw yeshoona ebe damba guude qeejo qaawum ubbe degoona artiste ga'ooch neexemmo tunoon biriyoona 100 hume bire wojjoon immiton. Aboommoono qabe abgime Itophiye maccena'oochi woraafooch beet Kafishi jootunet yaabechina'o okixiyoona doono Miliyon Alemchi yaabitinoona abba gutta hume bire degoon gedditeete. Artist Buzayehu Solomon bi qoodoona bi chigit ibiyoona wojjooch bi galletoon giddiiten. Eb shafrooch daneet geenena'oochi diiroona programo toochete. Geeshi dubbe inde qeejo gallaame qeeje iritoon biishooch shuune beeto tunoon arichite. Dubbe inde qeejechino ume xappho tunet gallaame qeejoon xiishooch koonjo immi boono shuune beeto tunoon malletetone. Dakke shekko Habtamu Wolde Sillasse chon. Gallaame qeeje iritoon biishooni xappho tuniti Geeshi dubbiyo andi goorooch gallaame qeeje gattoona kupphe shuunoon gawaati bi beemmono malletete. Bira qoona gallaame qeeje iritoon biishooch koonjo ima shuune beeti shuunoon dubbiye gallaame qeeje biishi shuune gatte ibaareechi doono Atnafu Abatiyo ishichiyone. Gallaame shuuno shuune gaata macco taatoona bi shuuno shuune gina bi getooch bee. Maayoona yeyiyoona iritinoon dano akkiye. Wotta gallaame qeejo aalla gaata, macco beemo akkaache, taatoona bi shuuno shuuno akkaache, taato moocho qayoon giddiyo akke. Ebichi daqqira qoonko taate asho, taatoona ibaaroona, maccechi iratoon biisho qaawe beetone dawan beeto. Geeshi dubbe inde qeeje koore kechi wulleeno doono Admasu Woldi, koore kechi daqqoona gallaame qeeje biishitoomo shuune beeti shuune shuraaroon daabbiyonoch biriiton. Qeeje koore kechi shuunoon illa nu ciinnamoona attaqalay hini qeeje shuunoono immoona, worada daggoona shuune bee shuuneeno ubba bulla qeejoona daniyaanon woy astedadarawi shuunoona yeshiyaanon shuune beet shuunena'o aallena'one. Ebimmoona gin indittinoona no shuuna beeto gallaame qeejetoo moochan, indittinoona gallaame qeejoono immoona. Macco gallaame qeejetoo mooch manciqa no shuuna beexo amoone deshena, xuggeda'oochi tii atteqaalay sekteroocho tuna, ubba bootoochi bulla asho gallaame qeejoon aalla gaata, ame aynate malkoona bulla no gabi beete, deebemmoonone no beete, Biltsiginnon xiisho hakkeyaach, Gallaame qeejjo aalla gaata, tsaxxite irato bi bee gaata. Asho deshi bigochiton, agbaabona bi gaacho hakkemo, salaamo bi bee gaatan, tsaxxito bi bee gaatan, no tsaxxitona tookke qago qaqqa yesha qashuuno, tsaxxite irato bi bee gaata, Gallaame qeejje irato bi waataachemo. Kafi televizhiine aadona tookki yago geddete dubbiye de qeejjechino doono Kaasahun Gebri dubbiye daqqona Gallaame qeejje iritooni biishoochi konjo ima, shuune toommochi bi giyooni biriyoona, andi gooroochi Gallaame qeejje iritoon biishoochi iche beeti konje kaattono shekketone. Gallaame qeejjo shuuno beete xiisheete getteemmo bi maccoochi tunemmoon yamaqqi gawaatonanne geton. Gallaame qeejje iritoon tiijjemmo ina waame ina wone beeton bariyo qaawihe. Ebichi wotta daqqi daqqona ubbe gattona beeti mooyina'on shaasha hona shuuna hami gaata, biichi hami gaata, Gallaame qeejje iritoon tiijjaache mooyina'on bariyona qoppoona hamme gaata, shiiche qannoo geedi gaata, Gallaame qeejje iritoon dane gaato biisho maggaache, waataache mochona kaame gommona shuuna beemo keegeton. Ebichi ti ciinnimona Gallaame qeejje iritoo tii gaata bullin biiche mooto nabe, biiche aache mooto nabe, amone beetimo ello qaawihe. Gaafchi beetimoon, elleq biichem iiqqona, biichem mooto biisho qaawihe, biiche aachemon, ciinnim kuxon tookki shemme yoona, Gallaame qeejje iritoo biisho qaawi beetotuno indittino yechemmoone geton. Andi beeti daqqona, no dubbiyooch beeti Gallaame qeejje iritoo beete aalla beeton ciinnimona, no qoppa beetoche na Gallaame qeejje iritoo beete beeti mooyo tawaana woddiqqi bekkataache. Ebiyoona Gallaame qeejjo iritoo kikke iiqqe shappoche womo hakke, barbara moono womo hakke, asho beeti mooyina'on bi qoode yemmooch, beeti qoodeyoon beeti iritoon echeyoona bi biichemmooch, beeti mooyina'on gogebe be hammemmooch, hamme beeti mooyo andi gamnona no dubbiyooch shuune be shuunone beeto getone. Dubbiyen de qeejjechino Gallaame qeejjoon xiishiyo ubbe xeppe uumiye inde moosho tunooni biriyoona, biyoona Gallaame qeejje toommochi kuppe shuuno qaawihe etone. Gallaame qeejje iritoo biiche yemmooch no hamma beeti shaaddo gaawone beeti qoppone tawaana beeto getone. Ubbe shuunechina utuna be dechi no macce kuxo waane waa beeti mooyina'o bee gaata, echoon yechi qeejjone wodda gamini irato deebemmo geton. Gallaame qeejje irato deebemmo. Ebi mooyina'o kaata boono biichemmooch, ciinnim kuxina'o boono qoodon boono kechemmooch, kaatte kotiyoona, dege imoona, hamme beeti mooyo, Gallaame qeejje iritoo tiyaachemmooch, hamme ototanati qoodooch, aro beetina'o tona gaata, boono digenemmooch. Dubbiye taate iiqqon boono digenemmooch. Dubbiye taato hammi beeti kaatton, hammi beeti shaaddon, maccon, boono digenemmooch, echeyoona, kocoona, no hamma beetoto nati qoodooch, Gallaame qeejje shuune shuuraaron ciinnimona gaawe daqqooche beeto beetone tawaana. Aafon qochoona kaappet ashena'o boono danet dawiye gaacoona boono emiroon arichiitete. Direct Aid International getteet Gallaame daaggech koco Gebre Tsaadiq Shaaw kice hospitaalooch bi immi beet aafe biye dawiye gaace moodero ando dabbi beete. Hanon qannayiti Mireta Abraanne, Balaachew Balay giddeemmone. Dawe gaacoon imoyich waat guupho moodero kottetoyach 100 woddoye damba tunem ashena'och bashe wodiye gaacoon boono imoon arichiit guuphi ibaarech Dokter Geetnet Nugusi. Ando ebe beshe gaaco imo hakkim iiqqo beemon digenoona ciinnim kuxina'o xaawoch haggi gaacoon danemocho shalligichitona. Dawe gaacoon danoyich waat ashena'o daggooche Kaf televizhiino yibbaatitina'o aafoon kaappit qochoona boono giiti iwertooche keyooch gijje iiqqe guutona bekkon cinanon boono yagono biriitete. Ikka 2 nato beddete. 2 nato. Taa bi wamita hin ikkene wamiti. Hin ciinna beetine gete. Hin ebi ittoshin ciinna beetine gete. Ebi uuchoon, awuddoon, shirittoon, aashiroon, ebi bulla yaaroon ciinna beetaan. Hin ikke dakkamite aana yiichi tamaacatu wotto antaach das miiqa gaawatan gete. Eeti yammi yammi sha'abe. Ashon, ebi ikka ashon gutta asho tuniibe. Im ebi qaaqon ke gutto tuni qa ebi tajinna mona gutta qaaqo tunai ikka qaaqo. Ebi ta busho ikko tuna to gutto tunai. Ebin afchi ishe dagatamo eefonane ta yagi beeto. Ebi taan kone ta yaabe moqa. Asho maa ho getire dengo maa im taane beena. Ebi qiti bate, wodi bate, Yeero taa wuxi be beenana. Yeeri ne hinin taa wodiito. Shimayo aalliti Yeeri na no mangistoonane no wodi beeto ebich. Taato biich bulla be deqqa ebi taan misgaano giddi taane. Iiwe gaaco boono daneto gubbo boonoch waayetono biriitete. Yeeri noo taatoon andi billa qaxxadee neechiba. Wotta bi giishoo noo maanee kuxxaya. Itto beemoo gaawoone, noo beemoo gaawoone, noo dakkami beeti biiyoon. Noo taa moochee biti joochi gallatataane taa wone. Andi yiicheena, shartoo biyeena, hanaach, taach qaxxitoon taa gaawatee getan. Yeeri noo taatoo gaawuchiba. Dech beeti naayoo noochi gaawuchiba. Wotta daggoo beeti ittoo, ittoon aaldiyaya. Andi bulle itto koshoorambaba. Andi Yeeri gallateeba. Taa gallatoo. Doogaqa ciinaanoon kexoo beettaan taa taatoonaa Yeerinaa ittoshinaa taachi gaxxoo gallatataane. Taa kotaatoolla 7 natoyee beshoon 10 natoolla shappaanoon. Ebich beeqqaana shuunoon dakkam. Taa bushoonolla ciinaan taa and kap kap qabulla salaamoona ciinnaqqa emiriin taa bee. Emiroon mannoo mangistoochoo beda, oogoo Yeerichoo beda. Taatoo shiishoo Yeerine. Yeeri toommoocho noo mangistoo taatoo rea. Ebichi toommooch girataa getaanoo taatoo tunaqqina noo mangistoo noon geeciqqina gijaalloon girachoone gaannachoone getaanoo ebi noo woditimma noo mangistoochoo taatoo beda. Bi misgaanoon ciinna beena emir bee das dassoo geddaqqan taa mangistooch geecoo immataan bulle. Mooderoo kotetooyaach and bedaha beeti gaawatoon biriti noo wotta Gebre Tsaadiq Shaawi kiicee hospitaalee shuunee shaadiich doonoo Fiqre Maariyaam Phawuloosine. Hini aafee qoochoona kaappeti maacheena'ooch aafee iritoon, ciinnee iritoon ciinnimoona woddee iritoochi noo maacco bi mooto noo ciinnito. And bekkee beeti biroochee ebin ciinnimoona illa noo hospitaalee daqqoona iwee aaboona, goboona noo shuuna beshuunoo beete. Ubbi dubbiyoocheena beeti xuggeena'ooch aafee ciinnee iritoo beetina'o boonoshi wareenich gaacho daneemmooch woddee shuuraarikkoone. Giito yaabechi daqqoona koonjooyima bi shuunee beeti noo beete. Ebin ciinnimoona dubbi dubbiyoona koboritaa nooch haddoo icheeti noo beete. Illa hin mooderoo quyee beeto giishee bi geti gaataa 800ch beddahaa shuuneemmoone immi gibenoonee beeto. Illeyiich beddahaa noo ciinnemoona 100 ashooch beddahaana shuuneeto beete. 100chee 14 asheena'o boonoshi gutte aafoochenoona moorona boonoshi kaappeto tunoon ciinnetoon. Aroochee gutteena'o wotta amoona ciinaanoon wondi genjee goorooch boonoshi yagito tunetooch daawo boonoshi muccetooch ciinaanoon boonoshi qaajito tunoon danetti noone beeto. Woddee woxoon kichoona genjee gommoon shaa'oona daneem daawee gaacoon bi katinoocha danoo hakkee beeta qiyee shagiqaayoona gaacaanoon yagiti maaccee kutina'o qaabbin gooree daggooch Gebre Tsaadiq Shaawi kiicee hospitaalooch boono gaachemmoch ceegoo beshite. Illa hinnoo immalloo ebiyoo bekki bi daneemmo woddee gooroone. Ebich hiniich and noo shuuniyaa bee gooraa amoona qoochee beeti mooyo aalloone. Ubbiyoona hulloo qoochaanoon gaacho ichee beeti qoocho tunetooch ebich gallataa beena ubbiyoona aafoo ciinnee iritoo beetina'o, beteley qoochoona kaappee xaafech noo maaccena'o boonoshi waree gaacho daneemmooch wocho beshiyo. And ispoortee haanoon noo beshemmona Tophiyee kechi maaci shaampiyoonoona Afrikoochee ikkinne aagetoochee wotta uuchinno tunoona toccetan. Haanoo Mihret Maammichone. 19nne aagetee atletiksee kechi maaci shaampiyoonoona Tophiyee Afrikoochee ikkinne, aagetoochee wotta uuchinne tuna toccitan. Iskootland Gilaasgooch gaatee beecheeti 19nne aagetee kechi maaci shaampiyoonoo toccetan. Tophiyoona Tophiyee 800 meetiroo, 1500 meetiroonaa 3000 meetiroonaa shimitte maachoonaa uuche anaamina'on ubba 13 atleeteena'o qoodeteetan. Shaampiyoonoona Tophiyee maacheena 800 meetiroo Tsigee Dugumi, andoo maachoona 1500 meetiroon Fireweyn Hayilee aachee meedaaliyoon daneetan. Maachoo 3000 meetiroona Gudaaf Tsegaay birewoonaa anaamina'oona Selemoon Baaregi budee meedaaliyoon Tophiyeesh daneetan. Ebi shaampiyoonoona Tophiyee ikke aachoonaa ikke budoonaa ikke biroonaa ubba 4 meedaaliyoon Afrikoochee ikkinne, aagetooch wotta uuchinne daqqoon yeshoona boono toccoon Itoophiyaa atletiksee federeeshinee qihoo bekkiihe. Oogetina'ona suucheeti Kafi Televizhiinee yeellebechina'ot, hanaachi Kafi Televizhiinooch qanniti haanena'o ittoshi dabbi bi yagitina'on shaayeti. Haanoon giddiyaa ittoshinaa tookka yagito taa Anteneh Fiqaar taane. Echi noo addeqaanena tookki gallamiyaa goo diggoo.